Atzun ja'la ok qo xnaq'tzil ti'j Tyol qMan Dios. Jun q'olb'il te tey ex jun txokb'il te tey, qoqe ku ch'in, mojqa qo neke ku ch'in b'isilte ajo Tyol Dios. Te amb'il lu', ti' qi'jil qo yolila, ajo xnaq'tzb'il te qe atzun lu lo: Q'ininqo toj qso'jil. Atzun qo xnaq'tzil ja ti'j: Q'ininqo toj qso'jil. Tu'n t-xi nqanin jun we' nxjel te qe qkyaqil, q'inintzin te? A ti' ktzaq ttzaq'b'in, mi'n, nya q'ininqin we'. Muy bien. Pues puede ser que nya q'inin te ex nya q'ininqin we'. Me titz n-ul kanin toj qnab'l aj qyolin ti'j yol q'inimil? B'e'x n-ul kanin toj qnab'l, nti' we' npwaq. Bueno, at te xjal mañor q'ininx, ax tpwaq. At te xjal mañor q'ininx, ayex junjun tij tja ex nya jun ch'in tja, kab' tja, ox tja, kyaj tja, jwe' tja. At te xjal at tja Jataya, at tja Totnam, at tja San Marcos, at tja Guatemala. Ax kyja q'inin, ax kypwaq ex ax kyja. Ex at te xjal mañor q'ininx wen, txqanx ttx'otx'. Nti' tpwaq, me ax ttx'otx'. Ajtzun t-xi qqanin anqe te tx'otx' lu lo, te te twutzala. Nyan te tx'otx' lo ex tex twutzala. Nyan te ku'x kutz chin ex tex twutzala. Ay, me lu'x te jun tij montaña, atzile qe te tajwal, jo', ax twutzala tajwal. Ax ttx'otx', mañor q'ininx wen. Aunque la tka'ylaq tat, nakaj tal meb'a, tal prow, tal tch'aqlaqal tal t-xb'alin ite'k, me ax ttx'otx'. De repente nkub' tb'isin tata, tal prow qa we' chi, nya prow, qu'n txqanx ttx'otx'. Entonces a qyol nti' jun q'inimil b'e'x n-ul toj qnab'l: nti' npwaq, nti' we' nja, nti' we' ntx'otx'. Aunque la, pues, at tpwaq, noq jun tal jte' tpwaq, noqx tu'n tanq'in ku. Pero ikynaqtzun qyol, nti'x we' npwaq qo chitzje, pero aj tyol jun xjal nti'x npwaq, es porque nya txqanx tpwaq. At tas tal tja, tal pach, tal netz', tal jun ch'in, tal kab'. Entonces, o'kx qo chitzje aju tuk'a qo yol. At ch'in we' tal ntx'otx', pero noqx tu'n tok jun tal wi'n kyxu'y toj, jun tal ox cuerda, kyaja cuerda, media cuerda. To nya q'ininqo te' ikyja, qo chitzje tuk'a qo yol, nya q'ininqo. Aye kye q'inin txqanx kypwaq, txqanx kytx'otx', txqanx kyja. Ayetzun q'inin. Bueno. Pero at jun te' q'inimiltz a aku ten quk'a, qa qaj, ex qa mina, pues mina. Ankyetz? Apetzun lo ka: Q'ininqo toj qso'jil. Q'ininqo toj qso'jil. Bueno, antza qo xnaq'tzil ja'na toj Segunda de Corintios capítulo 8, versículo 1. Ajo Tyol Dios lu', k'wel tq'o'n jun yek'b'il qe kyi'j ch'uq nimil ojtxa. Nti'l kytx'otx', nti'l kyja, nti'l txqan kypwaq, me q'ininqe toj kyso'jb'il. Txi qu'jin Segunda de Corintios capítulo 8, versículo 1, chi kyjalu'n: Atzun ja'la werman, qaja tu'n kyb'inti'y tze'n ma yek'in t-xtalb'il Dios tojo ttanim toj tx'otx' te Macedonia. Kyb'inkutzin werman, qq'o'nk qwi' ti'j. Ayi'ych werman, qaja tu'n kyb'inti'y tze'n ma yek'in t-xtalb'il Dios tojo ttanim Dios toj tx'otx' te Macedonia. Qpoq'inku Tyol Dios lu' ex qpiẍinku. Te tnejel, ajo yol kub' ttz'ib'an apóstol Pablo, nya noq toj tnab'l apóstol Pablo etz ti'n, qala' e ik' q'i'n tu'n Xewb'aj Xjan. Pero ajo yol atza kub' ttz'ib'an lu' te kye herman, te kye nimil. Nya kye xjal a nya nimilqe, qala' te qetzun tzaj a awo nimilqo ti'j Jesucristo. Por ejemplo, qa nimil te, pues te teji'y yol lo también, porque nimila ti'j Jesucristo. Chitzun te Pablo kyjalu'n: Atzun ja'la werman, qaja tu'n kyb'inti'y tze'n ma yek'in t-xtalb'il Dios tojo ttanim toj tx'otx' te Macedonia. Tkab' piẍ tzalu'n kyoj tx'otx' toj Macedonia. Ila' ch'uq nimil antza, ila' nimil toj kojb'il Macedonia, mo toj tnam Macedonia, ila' ch'uq nimil antza. Toxin piẍ, wajtzintla wetza tu'n kyb'inti'y, ja nchitzin te apóstol Pablo, tze'ntzin ma tyek'in te Dios t-xtalb'il kyxol je nimil anetzi'n. Ora titzin xtalb'il? Atzin gracia, atzin twenil Dios, atzin tk'u'jb'il Dios. Entonces, werman chi, qala ka waj we' tu'n kyb'inti'y tze'ntzin ma tyek'in te Dios t-xtalb'il, tk'u'jb'il, twenil, t-so'jil kyuk'a erman toj tx'otx' te Macedonia. Hermanos, tu'n tel qnik' te, so'j te Dios, manyor wenx, ax tk'u'jb'il, ntza pax tanmi, ntza q'aq'in tk'u'j qi'j qkyaqil. San Juan 3:16. Qu'n nimxix tq'aq'b'il tk'u'j Dios ti'j tkyaqil xjal tzalu'n twutz tx'otx'. Ma tzaj tchq'o'n tk'wal a junch'inxix, tu'ntzin alkye knimil ti'j, nlay naj, qala' ktenb'il tchwinqil te jumajx. Qu'n mina ma tzaj tchq'o'n te Dios tk'wal tu'n tkawin kyib'aj xjal, qala' tu'n tklet tkyaqil xjal tu'n. Ankye te' knimil ti'j, nlay naj te'. Ex ankye te' mina xnimin ti'j, knajil te jumajx. At te Dios twenil. Ntza q'aq'in te Dios tk'u'j, ntza pax te Dios tanmi. Ka lu'n junlo ka, werman chi, qaja tu'n kyb'inti'y tze'ntzin ma yek'in t-xtalb'il Dios tojjo tnam, tojjo ttanma, toj tx'otx' te Macedonia. Ma kub' tyek'in te Dios t-xtalb'il kyxol je erman anetzi'n. Ma kub' tyek'in te Dios twenil, ex tk'u'jb'il, ex t-so'jil kyuk'a erman tzma Macedonia. Ex ikyx te qxol tzja'na te aj Txoljoq. Ex ma kub' tyek'in te Dios tq'aq'b'il tk'u'j quk'a. Ma tza tyek'in te Dios t-xtalb'il qi'j. Ma tza pax te Dios tanmi qi'j. Qa yab'taq te, me ma tz'el we'y ja'la, atzin twenil Diosjo. Qa meb'ataq te ojtxa, pero atzin ja'na at ch'in te, ma b'yan toj tchwinqila, jun a twenil Diosjo. Otaq qo naj toj il, ma kub' tnajsin Dios qil, atzin ja'na o qo ok k'walb'aj te te, atzin t-xtalb'il Diosjo. Nti'taqla qe qaq'in, nqo melj ti'j jun qcentavo. Me atzin ja'la l txi qq'ma'n txqanx qcentavo, me nojni qk'u'j. Atzin te Dios t-so'jil quk'a, twenil quk'a. Tze'nkux tyek'in Dios twenil, t-so'jil, t-xtalb'il kyxol qe erman tzma Macedonia, ex ikyx te ja'na, qa at Estados Unidos, Guatemala, mlaj noq ja' tumil ta'yiy, ex ma kub' tyek'in te Dios t-so'jil tuk'iy, manyor so'jx Dios. Ntzaj tq'o'n qchwinqil, at qk'wa' che'ju' tu'n, lu q'ij nqopintz qi'j, ma b'aj jun qwa, at jun qxb'alin, qu'n nya t-so'jil Diosjo lu'ntz? Atzin jun pwaqtz ma txi qchjo'ntz ti'j? Nti'. Tiqu'nil? Qu'n tu'n manyor wenxjo Dios. Ahora, qotzin tzja'n toj a versículo 2. Segunda de Corintios 8:2. Exla qa nimxix s-iky'x kyu'n wen toj kynimb'il, exla qa manyor yajqe erman anetzi'n, me tzunx chi tzalajx, ex tb'anilx chi oyin tuk'a tkyaqil kyanmi, nyakuj manyor q'inaqexnaj wen, tu'n kymojin kyuk'a nimil toj Jerusalén. Qpiẍinku' Tyol Dios lu'n, te tnejil, nimxix s-iky'x kyu'n wen toj kynimb'il. Tkab', ma nya tal yajqexja tal erman anetzi'n. Ja'. Nimx ma tziky'x toj kychwinqilch. Ex tal yaj xjalqe, tal meb'aqe, tal prowqe. Kab'axixjo ntzaj tq'ma'n tzalu'n. Nimx ma tziky'x toj kychwinqil, ex tal meb'aqe, tal prowqe, tal yaj xjalqe. Jo', asin aku tzaj qna'n qi'j tze'ntzin tz'inte tchwinqil. Nim n-ul kanan toj qchwinqel, nim nya b'a'n, nim yab'el, n-ul yol, n-ok q'o'n qe tcho'n qanma. Ay, nimx ntzaj ti'n taju il, ax prueba toj qchwinqel. Akux txi qtzaqpi'n qnimb'el, nqo ja sikte toj. O a veces at ku awox nqo kxjyonte qpaj. Ntzaj tiltz, tzunx qo oq'x, tzunx i'x qe. Ikyqetze herman Macedonia, txqanx prueba ma tzul toj kychwinqel. Atl te ma tzaj tproblema tuk'a tk'wal, tuk'a tal, tuk'a txu'jl, tuk'a tchmil, kyuk'a herman, kyuk'a vecinos. Ax prueba ma tzul toj kychwinqel. Atl te ma ja kyim tal, ma chi kyim tek'. Atl te ma tz'el tk'axjel twutz, ya mi'n njatzl pwaq. Había prueba, hermanos, de veras. Atl te ma tz'oq', atl te ma kub' tb'is, mejor minel jawe' jan. Esos hermanos estaban sufriendo, sufrían los hermanos. Pero también dice, eran pobres, chi, casi tal meb'a xjal qe, tal yaj xjal qe. De repente, pena nknet kygast toj jun semana. De repente, pues, pena nknet kyxb'alan k'wal. Ch'ux te herman, atzen kun ti'xix qsentav, ch'ux. At kulu nkub' qyolon kyjalu'n, pues, nya pele mi'n xix naja qe ja'n, porque de veras at naj ch'in qe, at qe, qo chitz ja qa yolel. Pero mi qo b'isan noq qi'j. Pues chjonte Dios qa tb'anx ta' te wen, ma tzek'iwil te tchjinq tu'n Dios, chjonte Dios. Pero mi b'isan noq ti'j, taj tb'isan kyi'j txqantl. At tetz herman, pena njyet twi' tixi'n, twi' tatz'en. At tetz nix tu'n taj txi' aq'nel, pues, de veras, lu at toj kixk'oj, at tetz ikyj herman. Pero por eso, lu qetzin nqo yolin ti'j, q'inin qo toj qso'jel. Entonces, ayetzin herman lu, nimx prueba ma tz'ik'x toj kychwinqel, ex tal yaj xjal qe. Bueno, pero txaku'n jun majtl. Exla qa nimx ik'x kyu'n wen toj kynimb'el, exla qa mayor tal yaj qe tal herman anetz, kyb'intzan tza ja'n, me tzunx chi tzalajx, ex tb'anelx chi oyen tuk'a tkyaqil kyanma. Nakaj mayor q'inin qex naq wen, noq tu'n kymojen kyuk'a nimb'el toj Jerusalén. Mire. Exla qa nimx prueba ma tzul toj kychwinqel, me at tzalb'ajel toj kyanma. Nchi tzalaj. Por eso, hermanos, ajtzan ttzaj nya b'a'n toj qchwinqel, pues b'e'xsan n-ul te b'is, ex atzan te b'is nqo kub' tb'antzan. Me ayetze herman lu, en vez tu'n txi kyq'o'n amb'el te b'is, qala' ma chi tzalaj. Nya noq gan te kye ttz'ib'an tmajan Dios ojtxe, hermanos, chi, os rogamos que cuando os halláis en diversas pruebas, abundéis en gozo. Qala' ajtzan ttzajx jun ti' nya b'a'n toj kychwinqele, mitzin txi kyq'o'n kyib'e tu'n kykub'aje tu'n b'is. Qala' chi tze'ji, chi tzalajxe tu'n kyk'elex kyu'n. Ikyqetaqtze herman lu, en vez tu'n, como tu'n ax nya b'a'n ma tzul toj kychwinqel, mejor qala' mina we' ja'n chi chitla. Axse we' tzalu, mi chinkl we' toj culto. Más la vale we' nja'y. Mi'n, mi'n, qala' kyja' q'intza tib', aunque le pena kux, kukx nkub' nq'ma'n we'ji'y herman. O puede ser que akul tz'el jalma jun yol toj kywi'y, pero noqtzun jun ejemplo tetz jun nkub' nq'o'n. B'ay luqetzuntza oto qja, aunque la at qproblema, at yab'el qi'j, me tzunx ja qpwers nxch'il qib'. Ma txi' te nana q'ol b'utx, lu te nana ntxjon laq, lu te nana lu nmson tz'is. Pero lutzun nt'i'n, lu tzunx tcho'nx tk'u'j mo tcho'n twi' wen tu'n yab'el. Lu n-oq' te problema, pero ichaq lu n-oq' te problema, pero lu ntxjon tlaq, nja tpwersan tib'. Ex ikx naql te tata, ma tzaj te tata tproblema kyuk'a k'wal. Ma ja jayin ch'in nya b'a'n. Pero lu ma txi' si'wil, ichaq lu n-oq', lu ntx'eman tal tsi', kub' ma cho'n tanma, pero lu, porque tin k-okx q'o'yt toj q'aq' tu'n ttzq'aj b'utx, qa nti' si' s-ul, qala exla qa at kyinchaq xkyaq nchej, exla qa ncho'n chaq qwi', exla qa saber ti' ma tz'ok b'aj kye nwutz, pero lu, pues, q'i'n tib' toj taq'an, porque como ax te qk'u'j nq'aq', qo chitzan. O'kx te ya, nti'l tumil ya, ma chi el qqan, ma chi el qq'ob', ma chi naj qwutz, b'a'nxtla qa at pe jun wa'j tzaj q'o'ntz, ya mi'n kuxl, pero ya ik, ik ta'tzjo. To iktzan te toj qnimb'al hermanos, atla te qproblema, atla te b'is, atla te tilel, exla qa penekux, pero k'a qpuersa qib', kxel qojqelan qib' toj qnimb'al, mi tu'n qkub' sikt, mi tu'n qkub' numj. Tze'nqeku herman te Macedonia chi', exla qa nim sik'x kyu'n, exla qa manyor tal yajqex ja' tal herman lu', tzunx chi tzalajx, exsan tb'anilx chi oyan tuk'a tkyaqil kyanma. Por eso, atzan qtema, q'inanqo toj qso'jal. Nimx nya b'a'n ma tzul toj kychwinqil ja' herman tzma Macedonia. Tal meb'aqe, nti'la txqan kypwaq, nti'la txqan kytx'otx', nti'la junjun tij kyja wen, me q'inaqe toj kyso'jal. Manyor so'jqex, tb'anix chi oyan, tb'anix chi mojan, nya' noq nchi tzaj kyim, k'a kyli kyib', nti' pal jo wetza, yajtzan tu'n t-xi nq'o'nltza, minaqe kye herman lu lo. Qala' ti'tza at tzqe qpiẍin ku, qa at ch'in we' ex at ch'in te, qa nti' te ex nti' we' también. Ante so'jal jo, q'inaq toj qso'jal. Nti' txqan kypwaq, nti' txqan kytx'otx', nti' junjun tij kyja, nti' txqan kykar. Pero manyor so'jqex. An kyq'inmal jo at, a so'jal. Q'inaqe wen ch, nchi mojan tuk'a tkyaqil kyanma. Versículo 3. Twutzxix nyol chi, twutzxix we' nyol nxi nq'ma'n kye'y. Qu'n ma nli'ch, qa xi kyq'o'n tuk'a tkyaqil kyanma ti'jjo ch'in at kye, ex ma pe txi kyq'o'n ch'intl tib'aj. Ay hermanos, qala' nchin jaw ka'y we' ti'jjo kynimb'al ja' herman lu lo. Tnejel, casi nya' noq nxi nb'i'n, chi tzan te apóstol Pablo. Qala' ma nlontiy kyu'n nwutza. Nya' noq nxi nb'i'n nkub' yolin kyi'j, qala' ayinkuy ma chin lontech. Pero ti'tzun xtlonte Pablo? Número 1, ma txi kyq'o'n tuk'a tkyaqil kyanma. Mire, ma txi kyq'o'n tuk'a tkyaqil kyanma. Como so'jqetz, so'jqe tb'anix chi oyen, pero ajtzan t-xi kyoyen ch'in ti' tnejel, nxi kyq'o'n tuk'a tkyaqil kyanma. Nya' nka'min kyanma, nya' penekux nxi kyq'o'n, qala' aj t-xi kyq'o'n, nxi kyq'o'n tuk'a tkyaqil kyanma. Me tkab', antza n-el kyi'ne ti'jjo a ch'in at kye. Ante toj kastiy, según su fuerza. Pues nxi kyq'o'n ti'j ch'in at kye. Pero juntl dice, ex nxi kyq'o'n ch'intl tib'ajx. Akux te tmoj kyjalu'n, herman, matla chin ul ch'in mojol kyk'atza todo el día, pero qala' noqx jun tal 3 or ch'in chin ul kyk'atza. Nti' te tzky'iw herman, tuk'ax te 3 or. Me tuk'a tkyaqil tanman, como anteji tfuerza 3 or. Taj te tu'n ttzaj tq'o'n jun q'ij ku, pero como tu'n atx jul tb'ey ja' ma txi'y, pero luy ma tzul kanin 3 or mojol, tuk'ax te 3 or, pero tuk'a tkyaqil tanman. Bueno, ma japan te 3 or ja'n, herman, b'a'n xka'yin t-or, nak'tzan b'e'x ma chin aj we' a las 12, nak'tzan chtejiy, q'inx tib', noq yajan herman, aj tzaj te herman ja'n, qala' k'a chin aj a las 2, ma tzaj tq'o'n herman, 2 ortl tib'aj. Herman, pero noq yajan, a noq tze'nku tz'ok wu'n, qala' chin kyjel xjul 2 orl we', 3 or xkub' tq'o'n toj tanman, tuk'a tkyaqil tanman tu'n tula mojol. Pero ma tzaj tgan tu'n taq'nan, ma tzaj toyil 2 or. Exla qa tzun rinaj ti'j wen, pero tok til tu'n ikqetaqtzan herman lu lo. Prowqe, meb'aqe, nchi sufrir, pero manyor so'jqex. Ex ajtzan t-xi kyq'o'nch, tuk'a tkyaqil kyanma, según su fuerza y más allá de su fuerza. Así que, hermano, ximanku ch'in te, qa chteji' kyjalu'n b'a', qala' ma'xtla t-xi nq'o'nx we' noqtla at we' npwaq. Iktzan qyol, ma'xtla t-xi nq'o'nx we' noqtla at we' npwaq. Ma'xtla kyij te tu'n njay noqtla at ja' tu'n tkyijiy, qala' nti'x pe'n nqo ksb'aje kyuk'a nfamilia. Bueno, está bien. Pero jni'n tetza aku t-xi tq'o'ntz. Porque lapan tza tq'ma'ntza, qala' nti'x petzintz. Entonces nya' so'j tetza ikjo. Qala' antza ma tz'oksan te yol ja'n. Entonces at tetza k'o'xil ti'j ikjo, porque nlab'anxtz a nti'xtla atz tey, ichaqla jun tal muq'intz, me tal jun. Ntzaj kyb'i'na'n kye kyu'n te tkanan Elías tk'atz jun tal qya' otaq kyim tchmil toj ciudad de Sarepta. Lu te nana nchmon tal tkxlab', tq'ij wa'yaj taq ikjo. At ch'in tal netz' t-arin, ch'in tal, jun tal puy t-arin tal netz', ex ch'in tal netz' t-aceite. Xi tq'ma'n nana te tal, b'a' qala noq k'wel qyo'n ja' n-ora qo kyimil, porque ma tz'el b'aj qharin ex ma tz'el b'aj qaceite. O'kx jun tal puy lo ka'n, tuk'a ch'in qaceite, chin ka kyxlab'il pe, tz'okx b'inchit jun tal qpan, ex noqpetzin k'aku qyo'ntz n-ora qo kyimil, porque ya ma qo kyijpetzintz ja'n sin nada. Pero nkanin Elías, nana chi, b'inchinte bien. B'inchintzin jun tal npan tuk'iy, q'inchin jun tal vas nk'wa'y che'w tk'atza. Ay, tata Elías, qala noq ten tpaciencia, qala nti'x, nya noq nganala. Noq ẍin etz we' kyxlab'il tu'n tokx b'inchit jun tal npan tuk'a wala. Jun tal puy ch'in tal nharina, at ch'in tal netz' naceite, nti'x, nya noq nganala. Ti mi, chi Elías. Ku txi'y. B'inchinkujiy tal npan tuk'a tal puy tharina, tuk'a ch'in tal taceite, q'intzjiy we' tnejel, ex majxjo te tala, exsin tey k'aku tb'inchin. Ti nb'aj, hermano? B'aj wa'n Elías, b'aj wa'n nana, b'aj wa'n tal nana. Pero nya noq o'kxjo te wa'n ikyjo, i wa'n qala, i wa'n nchi'j, i wa'n kab'j, i wa'n hasta nim q'ij. Tiqu'n? Porque ok te nana te so'j. Mix ok te ney te nana ti'j ch'in netz' at te, qala kub' t-sipin te tmajin Dios. Tb'anilx te qo ok te so'j. Ka'nqe kye herman te Macedonia, tal prow qa, tal meb'a qech. Pero tb'anilx chi oye tuk'a tkyaqil kyanmin. Nxi kyq'o'n ti'j ch'in at kye. Hasta nxi kyq'o'n ch'il tib'ajch. Hermanos, a qtema q'i'n, q'ininqo toj qso'jil. Para finalizar, el versículo 4, chi kyjalu'n: Ox chi kub'sinx kywutz qe'y. Tu'n t-xi qtziyin, tu'n kyok mojil quk'iy ti'jjo onb'il kye herman toj Jerusalén. Ox chi kub'sinx kywutz qe'y tu'n kyok mojil. Kye herman, a tal meb'a qa, tal prow qa, a nim n-iky'x kyu'n. Nyatla noq nqo kub'sin qwutz kye, qala ku qch'in mojil mnes. Qala noq nchi tzikyim kye qi'j, qala kyq'ontz jun kyq'ob' quk'iy. Mina, qala casi al revés ta' b'aj. Qala ayetzintz a meb'a qa, a prow qa, a nimx n-iky'x kyu'n. Tzunx chi kub'sin kywutz Pablo, qala kyq'ontz ch'in qprivilegio tu'n qmojin kyuk'iy. Qaj qe' qo onin kyuk'iy. A veces nb'aj we' wi'j iky herman, aj kytzaj herman, herman, lu na jun te twi' t-awa lo. Ajtzun t-xi nka'yin we', ay herman, qala ayinpetle we' ẍi tzaj q'o'nte twi' t-awiy. Mina herman, mina, qala kan lu twi' t-awiy lo. A veces yo digo, Señor, qala no merece qex we' tu'n ttzaj ntzyu'njiy twi' awil lo. Qala ayinpetli'y ẍi ntzaj q'inte te herman lu lo. De repente más te herman tnecesidad lu'n tze'l qe we'. Pero at kub' nb'isin, at ejemplos toj Tu'jil Tyol Dios, ka'nqe kye herman te Macedonia, meb'a qa, prow qa. Pero tzunx chi kub'sin kywutz, herman, qala kyi'nxtzun jun mojb'il. Herman, qala, por favor, kytzyunxtzunji'y mojb'il lu'n, kyi'nxtzun kye herman. Pero es que meb'a qe kye herman, at kye necesidad kyi'j, jo', ikyle te herman, pero qaj qe' qo q'o'n, esos hermanos, pues, rogaban tu'n t-xi' kymojb'il. Ante ja'n ch'in al revés nb'aj tetz. Herman, qa kukyxin mojb'il, qa nti'x we' tiempo wi'j. Qala herman, qa qo kyq'ontzun jun kyq'ob' quk'iy, qala nti'xtz herman. Pues qa nti'xtz, pues nti'xtz. Pero yajtzin qa attz. Ya qk'o'xil ma tz'ok qi'j. Hermanos, qala noqtzintla aku tz'ok qq'o'n qe toj qnab'l, tu'n tten qe qq'inimal toj qso'jil. Nya q'inin qe tu'n nti' qe qpwaq, nti' qe txqan qja, nti' qe txqan qtx'otx', pero jaku qo ok qe te q'inin toj qso'jil. Ex nya tu'n te aj t-xi qq'o'n jun ti', esintla qo kyjel meb'a, mina hermanos, mina. Qala, axte Dios k'wel yek'inte t-so'jil quk'a, tze'n tq'ma'n b'itz, Dios cuidará de ti. Qa at nim b'is ti' ja' ex kixk'oj, kayin xix te ton Dios. Kuk' xan k'uel kchon jino'q ton qMan Dios, kayin xix te ton Dios. Kayin xix te ton Dios, lu'at tuk'i toj tkyaqil q'ij, ka